Hello, sopite ho, amasa penin, LS a Sijolneng Media in nabonchauvin kahin lem uve. Tuni nikho hin movie explain hilouvin, phone a mi tampin iha man u apps khat itia hung kisemdoh a, chule koin ahin semdoh ham ti chu ina sei diu ahi. Hiche apps chu thildang hilouvin Facebook hi ahin ahi. Hijeh chun sopite ho, hiche apps thu ihin sei masang uva hin, lungset in Kuki Mix Movie Explainer channel hi lungset in. Hijeh chun achanu kom langa chun ana chen. Sopi chunga chun alu angamin, Vo kachanu, nei ngaidamin, keima napan nahinkho huhdoh nange, min nei ngaidamin, ichanu lhon keiman hitia genthei tah a kaumsah hi kei themmo ahi, ana tin. Like, share, subscribe ina bol diuvin kahin tem uvin ahi. Hiche i channel u hi chomcha khat boina um jeh a Kuki Mix Movies Explainer hi kahin sem ahi. Gave leu hen, subscriber jong lhomcha inei nalai uvin, hijeh chun keima nei ngailutna jal uvin hiche channel hi subscribe, share neina ha bolpeh diuvin amasan nahenguva kahung taovin ahi. Tun i topic uvin ana lut tau hitin, i Facebook man u hi konkon ahin semdoh a, mi ijat hiuvam ti hi ana ve tau hite. I Google uva pat a imu dan uvin, akhatna a Mark Zuckerberg kiti ahin, anina a Eduardo Saverin akitin, chule athum channa pa hi Andrew McCollum akitin ahi. Amaho hin 2004 kum a hi hiche Facebook apps hi ahin semdoh pan u ahi. Ahinla aloi teni hinkho thusim hilouvin, Mark Zuckerberg kiti pa hi themkhat hinkho neokhat ana veu hite. Mark Zuckerberg kiti pa hi May 14, 1984 kumin American in ana pengin ahi. Chule ama hin Harvard University kiti college a hin lekha ana sim kit in ahi. Mark jong Harvard University a lekha ana simna ahin, 2003 ahin amaho college mama ahin party khat ana umin, hiche nikho ahin nungah melhoi tah Priscilla kiti khat hitoh ana kimuto kit lhonin ahi. Hiche nia pat hin amani jong lunggu in ana kilungset lhonin, hiti chun phat sotpi chelouva hin Mark jong hin Priscilla koma hin, tahchapa tin alungsetna thimthu chu ana lel ngal jeng tan. Priscilla in jong ana noppi ngalin, hiti chun injo le kadongmanu hi min eilah peh khante tin Mark in Priscilla chu May 19, 2012 kumin ana kichenpi ngal jeng tan ahi. Hiti chun amani jong nomsa tah in ana cheng khom lhonin, amani hin cha numei thum ana nei lhonin ahi. Achanu alen pennu chu Maxima akitin, ama hi October 2015 kumin ana pengin, ani channa nu chu August akitin, ama hi eiho lhasim August 2017 kumin ana peng kit in, chule athum channa nu hi Aurelia akitin, March 2023 in ana nei kit lhon tan ahi. Sopite ho, movie explain hi ihin bol jing diu chu ahinan, hijongle hiche Facebook hi mi tampin ina man jeh uva neokhat hung kipat dan le, chuteng le ahin semdoh ho min hi iga hetna diuva kana sei ahin. Chule Facebook hi ahin semdoh toh kilhon hin Mark hin ana mang masa penin Facebook a ana post masat pen chu ahile The Facebook akitin ahi. Facebook umdan ahilouleh hung kisemdoh dan ihin sei u hichan chu hintin, aban movie explain ihin bol kit kahseu le hiche channel a ihung kimuto kit kahseuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.